Ke mali, la yo ya ba ina ko mi lagi. Wo yo ya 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 ma la yin ki wo. Bara ina ka chi ba ke ji ka ma ya na na ya. Yo ya ba ina ko mi lagi. Wo yo ya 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 ni ma la yin ki wo. Ino ka chi ba ke ji ka la mi ya na ina jwa. Kan yo ya ba ina ko mi lagi. Wo yo ya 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 ni ma la yin ki wo. Ten mi ya ba ina jwa ma. Atang yo ya ba ina ko mi lagi. Wo yo ya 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 ni ma la yin ki wo. Atang yo ya ba ina ko mi lagi. Yo ya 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 ni ma la yin ki wo. Bene yïn, yïn a radh ror Yëso Krïstø wë. Yïn a kwömø kì lägø mi. Ka bong jwøk me pära ki yïn. Ka bong dhanhø me løman ni jwøk. Yï kedi acwøl yan kinni wuö. Ama yï ba wuö ki dye. Ba pwøj adøga yïn, yïn a radha Yëso Krïstø wë. Ba pwøj adøga yïn kipe kinni bene yïn aköög kinni men-a wuödø mi bënn gøn. Dwadda pwönyi dhanhø bënn. Dhanhø men-a cwäjjø yïn ba kïddi. Kì bang kinøw, wuö, bong tegø me nut, me dwøng, kì bøl tegø mi. Obong tegø me lwängi cung kì bøl wuödø mi. Kwøbb-a pär kì leb ji bënn, ki rum møg-a rømø ji bënn, ki jammì møg-a ying pädhi ji bënn. A ba wum ki møg-a ying yi lägø mi, wïge bïlø gen. Ka møg-a ba møgí wïge jyäg gen. Yïn a rädh wøn Yëso Krïstø wë. Wuöd men dwadda käl, ba wuöd mi kinni yïn, e nyudh yïn. Wø nëngi yïn ki dyëj, ki pyëw me dyëj. Kipe kinni, bong gwøg ma gwøg e bong dyëj yij gøn. Ji a göggi bënn ki gögga yi dyëj. Ka kì yi dyëj menani, a cang-a kïddi kire. Ka pwödi ki cakuc. Ka pwödi, ka pwödi, ka pwödi, ka ngänyi. E pwöd men-a pwödi, ca pyëd. Menani ba dyëj. Kì bang menani wuö, ba yïn a døgga pwøj kì ber pyëw men di dyëj, men-a nudd kì e lany ki atin, gïti kenyi ngøl e kath. Ya døgga yïn wuö jwøk pwøj kì ber pyëw menani. Bong dhanhø me lwänge keth ka cöga wuöd men ba lïngi en, keløg dha menani ba yïn a källi. Wuö wiya, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a rädh ror, Yëso Krïstø wë, kì ber jyäg mi me nudd kì kenyini. Amen. Yï døøg ngäji, møg-a ngøl, ka nyi ngøl, ka nyi ngøl, ka nyi ngøl ba shabaka. Jammì møg-a cudi gen, jammì møgani bënn ge ba tyam kì ri nyingi Jesus. Keløg ølidh yïn wëny menani, wëny men aneni ngäja en a kïdhe kenyani. Wëny men aneni en. Cyäng ákyel wïyi köbb-a børi bënn wëny menani. Kipe kinni da ji møg ma pëjjø kì yeth pëthi gen kinni de er-a bëëdi ba wïny ki läyi yi car menani. Cyäng ákyel, da wïy megø ge ki mey ma lidhø yan kì yij läg ma läg yan. Ge kääl ge pär na wïny menani. Yïge da nya gen ma dwadda päädh. Ge ca nya ge ki døm gen áryew. Kì møl a wëjji läg møgani gen. Gïjø men-a bï mal, a lunyi gen ki kwøb, ba kinni da nya wäd gen me ying ød mag kì pödhi megø. O nya wäd ge menani, da dhanhø me budhø kì cinggøn. De ba kinni, ge ca yabbø ki yöö kinni nya wäd gen, óyiel ge di, ógöny ge wäg kì di. Gøny menani, óyiel ge kì di. Kì kenyani, gïjø men-a bëëd e göögø kì yï gen a kuj yan. Ányudhi yan yi jwøk. Kipe kinni, ge yïëy kinni ya kwäjja ki jwøk ki bër gen. Ya köbbi gen kinni kwäjja jwøk ki bër gen. De gïjø men dwaddi kinni bër gø kwäjji jwøk, nuddi köbbi gen yan. Gïn-a ákwøb gen ba kinni yï kwäjji jwøk ki bër gøl wøn. Yï kwäjji ki jwøk ki bër wøn kal. De gïjø men-a bër gø kwäjji jwøk ba ngø, nuddi ki kwøb gen. Kì bang menani, a nyudhi a jwøk ki kwøb møg. Keny-a áköbbi gen, läg møgani, a köbbi ge dyër yan, dyër men-a nuddi köbbi ge yan. Kì bøl kenyani, en a bënn bøl jwøk ki bër gen, ki bër nya wäd gen, a ya bï ya dømmi gen. Cyäng me gïr, dyër, bi nyi kwøb. Ka köbbi ngat kinni ngat di, dømmi yan ki kwäj jwøk ngany wøw, ma jwøk ngany wøw ceth yø. De gïjø menani, gïjø men dwaddi jwøk kwäj ki bër gøn. Dyër dwaddi kwøbbø kì yï. Yan kì yij gwøg men kì yij motamar menani, mi usra, ya ngany wøw kinni da ji møg-a óyiel Yëso Krïstø wë kì yij gwøg men. O kì kelli ji møgani, da wïy men óyiel, da mey men óyiel, da wäd men óyiel, da nyi men óyiel kì yij gwøg men. Kedi. Da ji møg-a ócöggi ge ba pädhi yi jammì møgani. Jammì yige a bër gen kömi yan kì kenyani. Kì bang ka álïnge wud menani, ka gø cïb gen kì yethi pëthi gen. Ge gø pädh yethi jammì møgani, jammì yige pädhi jalni. Da ji møg-a köbbi jwøk kinni jwøk ki dyër ya bään. Ci yøl bään ci bëëd ba mia. Da ji møg-a köbbi jwøk kinni ba yan a ca bään, bään ba mia. Kì gwøg men, tyam ba mi Yëso Krïstø wë. Ka mar dhanhø ákyel kelli nywøli. Gïjø men nyi nywølø yi määd menani. Ba kinni ngan-a ba mar yïn, dhanhø men-a ba mar yïn, kelli nyigi. O da dhanhø me mar yïn. Dhanhø men-a mar yïn. Ngan-a ba mar yïn, dhanhø menani ca gwøg e ba ngat mänhø me. Pathi kinni oket. De ba kinni, dhanhø men-a ba mar yïn, yethi cyäng møgø, yethi cyäng, yethi cyäng, ca gwøg ki gï piny me wiy yïn. O pyëwí ca pëdø ki läw kì re. Ca bäj di cyäng, o bäj dhuk, obäjji bang dhuk, obäjji dhung ákyel, odøge obäj, odøge obäj. Á ngø ágwøg kì bäj meni bënn gø ba kinni pyëwí okääl wø kì ri gøn. O ka mu kïdhø ki dör. Ka mu kääl ø i nam. Me ba lwängø ki kadh. O yï kööb kinni ma nywøl kenyi nywøl gen, pathi nywøl bënn a nyi bëëd ge døji. Ka wädhi yöm ákööbø yïn kinøw, kinni pathi nywøl bënn a nyi nywøl ge døji. Á ngø wang kwøb møgani? Á ngø wang kwøb møgani nøw? Kinni pathi nywøl bënn a nyi nywøl ge døji. Pathi nywøl bënn a nyi göggi na ja. Pathi nywøl bënn a nyi bëëdh wädhi pel. Á ngø wang yïn yø kenyni? Ba kinni yï lëng piny ki lëng dwøng car kinni, dhanhø menani, bong gïn mi døj ri gøn. De wäda menen døj, nyara menen löw. Ágöggi di ngø? Dhanhø men-a yïëyø yïn en kinni bong gïn mi døjø kere. Á ngø göög? Jammì me ri ji ke be gwøg kì yï bëëd mee. O jammì møgani, á cang pyëwí wum läw kere. Yethi cyäng. Yethi cyäng. Yethi cyäng. Jammì møgani, ge ca pöd kì yï pyëwí, ge ca pöd kì yï pyëwí. Kì kenyini, nyelani, nyel-a cöge ba mar yi meyi gøn, ámäggi liny ki ómen, nyel-a mar yi meyi gøn. Ka e kööb kinni wïya ácäng ki thøø, keny-a órumø wïya ki thøø, men-a nya nyelani, cigg-a näg yan. Bene gïn-a ákwøbbi en. Kì kenyini, menani ba kinni wëëg ki mëëg dicyäng tïn. Nywøl wun mø ba kööbø ki ri gen anan. Kipe kinni nyelani, áwädhi kì yöö ma kööbø en ki kwøb mø pär ki møg. Nen-a thøw wïyi gøn, ómen meni gøn näg en. Ba ngø wang gïni, ba kinni mään, ngëti gøn ádøng. Nywøl wun møg-a ba kööbø ki ri gen anan. Dwøgu pädhu piny, ka thädhi jammì møgani yabbu gen kì døøj. O cuggi bëëd kinni, ba yöö a mïdhu gen. Yöö a kïdhø gen ör gwed. Men-a kïdhø, jamm-a nyi muuj wun jamm-a ör gwed. Ki käjj-a kïdh be jamm-a rang, jamm-a käjj-a rang. Kipe kinni, nyari, nywøli bënn ge kïdhi ör gwed ákyel. Wala men-a kïdhi ød gwed me ngïny gø dadar, men-a kïdhi ød gwed me ngïny gø nøg. Kipe kinni ma wïj gø nøg. Yöö men-a kïdhi ge ød gwed. Ki yöö men-a rug ge yïn ki ógudh. Ki yöö men-a nyi nëng ge yïn gï piny. Gïj men-a nyi mëggi gen. Jammì møgani bënn ka rëb gen. Ba kinni, dhanhø men-a nyi göög ki gïn døj. Dhanhø menani, e dhanhø men-a be nyi göög ki gïn døj. Dhanhø menani cigg-a kwany en ba ngan mään gøn. Ba lïdh. Nyel-a mään en. Nyel-a kømmi ki bø näg en. Ba ngø ákwøb ki bër gø nyelni? Á ngø ágöggi nyelni? Cyäng ákyel. Ba kinni, men-a ógødh gøn álønyi ómen, en tøg. E köbb-a mey kinni lønyi ógødh men. Lønyi ógødh ómyï menani. Lønyi rïi, ka yï kedhi kundi wïyi. Ka yï nyelni oköög kinni ma, køli yø kedhi kundi wïya. Ma cwag-a óngejø wïya. O del óngejø wïya. Kinni wiy jammì, kwøb ni thyew gø, køli mø yod wïya, gø ba cien. Mey menni oköög kinni wïy møgani yan. Gwøg gïn, waddi yan ogwøg gïn. Cyäng møgø me gïri, mëgø ki wëëg, ge nyi göögø ki jammì, ka nywødh dhur gen. Yethi jammì, ka nywødh dhur gen, käjji me bän. De Jwøk en yi Yëso Krïstø wë, ca wug pwönyø kì yij nyal. Ba kinni nyal thinh menani, gyëdhi mø gøn. Pathi kinni gyëdhi møgø ked gøn. Ama kì ka døgi cen ba kinni nyelani, ba kwøbbø kì yij wänyi Jwøk kinni nyelani, óbëëd áyäng-a cäng ómen nyathin. Møgø ni ba rum Jwøk, ma mø nyodhø Jwøk. De nyelani ákööbø kinni wïyø ka bëënø. Wïyø ka árum bëënø kinni nyelani en a gyëdh yïn. Ma luny yan ki gyëdh thyew. Luny yan ki gyëdh thyew. Gyëdh mø yøng yï ba kyel cøn wïyø. Ya da ba luny ya gyëdh. Ómïa men ni ma gyëdh, ceth ni mi ka ómï gyëdh døøj, ómï gyëdh. Ya yïe kinni gyëdh yïn. De ma yan thyew luny ya ki gyëdh. Gyëdh mø ki ba kyel. Jal ni kööbø kinni pong gyëdh men kiberi. Yï ki ba cing ómïo men ni. Ómen men ni, men a mään en. Cäng ákyel. Ma kinni ngör ábï e ya da käj. Ábï pyëw ca jwan piny. Nyi kømmi Cøl ken pyëw ca wäth piny. Ya da käj. Ka pal gø yuddi en, e um thal ki mula adas. Ka gø köbbi en kinni yïn a yøl ómïa. Men a yan pyëw ca jwan piny ba nëngi ya gï cam men a thal yi en. Bene gïj men a kwøbbi nyelani, e köbbi ki ómen. Ómen men a mär e mayi gøn. Ábï yï ómen anan. Adwaddi gïn cam. Yï ómen men a märø yi mayi gøn. O en ba märø mayi gøn. Áca ngäng. Kinni ómen men ni oköög kinni men a yïn. Yï ba nëngi yan ki gï cam. De gïn wede gu mø de ba kinni mëgg döng mi yan. Kööb kinni yan a ba nyel dwøng. Lïdh nyi mëgg kì kwøb gï cam. E dhanhø da käj. Ámänni gï cam. De köög kinni yï ónëngi ya gï cam keløg gïj men ogwøg yïn. Keløg kwøb møgø kwøb yïn. Kinni döng mi áwëggi yan. Nyelani kì bang ka bëëdi kinni yï gø da käj, odwaddi cam. Á ngø kwøb en? Kinni ba kwøb yøw. Ma ya ba mø thøw. Döng meni mëgg yïn. Anëngi gï cam. Lïdh. Ji ma dhødhe thunh ákyel. Ji ma kääl yij ákyel. Kipe kinni ómen nëngi yan ki gï cam. Ómen ámään en. Men ni ba ngø? Kì kenyani áyud en kinni nyelani, män a männi a maya, en a männi a nyelani. Män ngëddi døng. Män ngëddi døng. Dicyäng, da nywøl mø man eri gen kì nyingi ómen. Yïe da jam. O ka bëën a yï ómen kinni okøny. Ba køny ómen menani. Kipe kinni, a ómø köbbi mayi gøn, walà árumø köbbi wïyi gøn, kì men-a nget. Jammì ko tugi gøn. Walà kidi. Nget keløg ábï yï dwa gï piny ko thödh yïn. Meye köbbi nøw, wïye köbbi nøw, e köbbi wäd gøn, walà köbbi nya gøn. Bene gïj menani, keny-a ábëën nyalani. Keny-a áwänhe yï ómen. Kì ómïa ya da käj nëngi gï cam. Yï ba nëngi gï cam. De dwa gï piny me gwøgi mød. Ángø gwøg mød? Wïya, döng mi. Kööb kinni yan a ba ngan dwøng kì bøli. Kööb kinni yan a ba ngan dwøng kì bøli. Á nyi mëgg-a di. Aman ri ge dicyäng. Kì bang-a bëëdi kinni yi ge nu køny gen. Wäd ómen nuti mø man en. Kì bang-a bëëdi kinni en nuti køny ómen. Nyan dhajø thyew, nuti mø man-a e ómen. Kì bang-a bëëdi kinni nuti køny O ji møg-a cuggi kuny. Nyi men møgani gø cugø ki kuny. De kì bang-a bëëd kinni en oman-a o wïy, oman-a o mey. Mey ámuuj ki cigg, wïy ámuuj ki cigg, kì men-a nget keløg óbï yï Kuddi gïn me mëggi yin. Kwøb møgani, óyodø yïn kì Takwin, cäg, kwan 25, kwan mø nyithøn, 30, gïti 31. Männi menani, kì pyëw nyel dwøng. Männi menani, kì pyëw nyel dwøng. Keny-a áyod gøn kinni bong gïth me mëggi wïy gøn. Wïy gø óköög kinni bong gïth këti. Óyodø en kinni ómen menani, ámänø ómen menani ki gïcam. Cyäng ákyel, ámag-a leny, áköög kì men-a nyanyel. Keny-a ánywøl wøn, ábï ya ca mïdhi muna, ma keny-a ánywøl gen. Keny-a ánywøl gen, nyanyel cwøl-a Cän. Ge nywøl wïj ákyel. Ge nywøl ge nyel mïdhi cing, cing gø ya mun ngan ákyel. Ge nywøl ge ca yï ge myër wïj ákyel. E nyel cing gø ya mun nyel ákyel. Cän, cing gøn ya mun nyel a. Nyelani, yij gø mït. Kì men-a nyanyel ácäg min yij, e wø kääl rij, e wø ying-a yij. Keny-a ánywøl wøn ábï mïdhi muna. O anan, döng mi a gø kam en, ákab en. Ya wïj en ka döng mi ákwany en. O gïth møg-a thyew, ákwany en. Nyanyel. Ba ngø nud? Löw ci ya kinäg. Ka köbbi Yëso kinni, kì cyän piny. Kì yij wäny mi Mak, Mak 13, kwan mø nying thønh 12. Kinni kì cyän piny, i da ómïa dhanhø. Men ómëggi wëggi men. Kinni men men inäg. Ba ngø? Awänh murhala, awänh bøl kenyani. Keløg kinni nywøl wun, wun a wëggi ki mëgg. Männi mi gen, ádøng kì men-a ge ba lwängi cam yi lwøl ákyel. Ádøg kinni ge ba lwängi mädhi ri gen. E nywøl ma døg thuni ákyel. Ge laj ri bënn. Ge cam-a yïn. O anan ge däng. Men ma köbbi ngan ákyel. Wäny Jwøk ca köbbi kinni yi nywøl møgani, yi dhanhø ómen ónäg en. Ómen ómëggi thøø. Path en ónäg ómen. De ba kinni ómen ómëggi thøø. Di cyängtïn, da nyi mëgg me nud me thøø ómen. Nenø en löw bøl gøn. Da nyi mëgg di cyängtïn, kì bang jammì gøgg ómen. Kì bang jammì gøgg nyi men. Nyi ca kwøb kì pyëw gøn kì men dhanhø menani, ben dhanhø men cwødh gøl wøn. Da mø mø köbbi nø. Dhanhø menani, ben dhanhø men cwødh gøl wøn. Dhanhø menani löw kì thøw wøn. Dhanhø menani rëny-a gøl wøn. Rëny-a nying wøn. Dhanhø menani löw kì thøw wøn. Menani ba ngø? Ba mänhø. Ya ca yï köbbi yïn a wïy. Yïn a mey. Men-a cägø ki ma dhanhø ákyel kel nywøli. Dhanhø men-a mar-a yïn anan. Dhanhø menani ngan-a man yïn. Dhanhø men-a ca kwany en ba nget men gøn. Kwøb ya nywøm. Yï ba köbbi ki bø kwøbbi nywøm me. O yï köbbi kwøbbi nywøm me nyel ákyel. Kwøbbi gwøg mi gøn. Yï ba köbbi kwøbbi gwøg me. O yï köbbi kwøbbi gwøg men ngan ákyel. Kwøbbi gwed me. Yï ba kööb ki kwøbbi gwed gøn. O yï kööb kwøbbi gwed mi dhanhø men ákyel. Pyëw yi ya tung ákyel. O wen kenyi ni ba kinni dhanhø men ni ba lïngi kwøb. Ba dhanhø men ci pëëm. Ba dhanhø men yi ba wøren. De ca yï köbbi kì kenyi ni kì mø tømmer men, kinni yöö men-a ákwanyi yi en. Yïn nuti yiel a kwøb. Yïn nuti yiel a kwøb. Yï kääl a thøw gen. Yï kääl a däng gen. Cyäng óthøw yïn, kaalani. Ge ca tääy. De yï dwa yï kööb kinni kì bøli kenyani, dwöög pyëw yi piny. Ka yï göög ki ber kinni óyielø yïn ni ka göög winy men. Winy men nenni yi suran. Wany jwøk ca kwøbbi kinni e wa löw kì bøli winy. Wa, e wa löw kì bøli winy. Ba lidh winy menani. Gwøg adi ki ber nyagøn. Øde møg nyagøn. Keløg ge ca nyäg. Walà gen a ca nyäg kì ød men øde gø ma møg. Á ngø gwøg gen. Ceg-a wiy ópääd. En a yodi kinni, megø kì piny, men mïdh-a mal, tyel-a mal. Ge bënn gen a yøw gø ki ber gøn. Ya ca yï köbbi, yïn a wïy, yïn a may. Keløg yï ba dhanhø ma yïëy Yëso Krïstø wë. Yï dwa gwøg ki ber kinni dhanhø menani, yï de yöö me yieli. Göög e yï kwäjjø ki jwøk. Göög e yï kwäjjø ki jwøk. Kipe kenni óyiel yïn. Menani ba gïjø men ri gwøgø yi jalni. De cugø ki gwøgø yï. Da kì yij wäny mi Adad kwan 27. Ca kwøbbi kinni kì yij nywøl møg-a ba omän. Yöö aman ge wïy gen. E wïy ge keny-a thøw en. Gen ge ba omän ket gen kì may gen. Ge ba omän ket ge kì may gen. Wïy gen. Ákedh-a ba yab ki män møg. Ka töng-a ka pädhi yi ørøg. Ama köng-a ørøg ba thøø. Wïy gen ágøgø ma thøw. O yïge bong mi gen. Ka bënn piny ceg-a päng. Ge kedh, ge köög kinni, abuna mata fi barriya. Wa lam yakun fi al-qawm alladhina ijtama'u 'ala al-Rabb fi jama'at al-ghor. Bal bi-khatiyatihi mat. Wa lam yakun lahu banun. Nywøl møgani møg-a ba omän. Gen a bï. Kwøb-a kwøb gen. Ba kinni wïy wøn ánäg-a ørøg gøn. Keløg nywøl kööb kinni, wïy wøn ánäg-a ørøg gøn. Yï cuggi rum kinni, da nyi me pyëw gø med. Me kööb kì kwøb røg mi wïy gøn. Keløg da nyandhaj me pyëw med wïy gøn, okööb kwøb mø dø ji ki ber wïy gøn, walà okööb kwøb mø dø ji ki ber wïy gøn. Á ngø oköb ji ki ber wïy gøn. Oni, ge wïy piny wïy gen. Ge wïy piny wïy gen ki göj kinni ama ge ba omän. Wïy ge ke ba yab ki thaj megø, kinni dwaddi nyal jal. Dwaddi nyal jal. Ka lidh ka wïy gen kinni wïy ge kedh be tör ceg jwøk. Wïy ge kedh be tör ceg jwøk. Ki göj ka bëëd kinni ge ba omän. Á ngø wang kwøb møgani. Keløg oyörø yïn kinni wïyi ge ki mayi ka wëggen. Ka lïng wër mi ge yïn. Wër mi gen ba kinni yï de, yï nywøl tyëng man, yï nywøl tyëng man, yï nywøl tyëng man. Ka lïng møgani, nywøl møgani møg-a ba omän en. Yïn a yøl wïy kì bøl kenyani. Nyigi møgani, ge rum adi ki beri. Yïn a yøl wïy. Yï kedh wäg, ka wu wër ki cyëggi. Ka wu wër menani. Ngani áceg ki gøny. Kinni ki bang ka bëëd kinni wu ba omän, ya nywøl omän, e ya ba omän. Bene kedhi wïy wäg. Kì kenyani. Ba ngø gwøg yi gïj menani? Gäno. Ba ngø gwøg yi gïj menani gän? Di cängtïn da omän. Medhølø ki nywøm. Ma bäny nywøm, pathi medhølø nywøm ket. Nywøm bäny gen. Kipe kinni keny-a bëëd gen ki nuthani. Ge bëëd ge ba bäny-a wïy gen. Ge ba bäny-a wïy gen. Kì bang-a bëëd kinni pëthi ge kedhø männ ki wïy gen. A kwøb gen, i ge kwøb gen kì men-a yan. Nywøm me töng-a pac, o jalni yïde ki jammì. Bøgøn, keløg jalni óthøw, bene nywøm yi ógwøg. Da omän, ma wädhi yi bøl kenyani kinøw. Kipe kinni, men-a en, jalni, a yøl wïy gøn. Ba bänyø yi pyëw gøn, ama en om bänyø wïy gøn onuthin. Ca kwøb kinni jalni ya bäny-a yathïn-a ngød wede yie ket. A jammì ngød wede bang-a, a ngød wede yie. Ma ye ba bäny-a yï yathïn-a ngød wede ket. Nywøl møg. Ki nying bäny-a bany gen yi wëëg gen, keny-a bëëd ge ba omän, ka nywøl gen ge ba omän, ge ba omän. Di cyängtïn. Møg-a bänyø ki nywøm. Ki nying kinni keløg o nywøm, jammì gø ceg-a cam jalni. O jalni ceg-a man en, ama en a kwöng ki man-a jalni. Ama männ, mi nywøl männ. Ya ca yï köbbi yïn a wïy. Nywøl yi møg-a ba omän. Ka nyi lïnge yïn ba nyandhaj, e ba nyandhaj. Mar gen. Ka yï göög ki ber gen. Ka käl ge mal ki yöö me døøj. Nywøl møgani dhuk meg. Yï óbëëd ni duk kì wäth gen. Per yï óbëëd tegø kì wäth gen. Gø göög ki gïï piny. Me nun ógwøg, me ba rømmi yïn. Awang, tyëng-a wang gen a köög kinni, nyandhaj ba dhøg. Dhyang, dicyäng, keløg ba 300 dollar. Walà ba 200 dollar. Walà ba 400 dollar. Keløg nyandhaj menani, ómägø ki 1000 dollar keny gwøg gen. 1000 dollar menani, a dhøg-a di kälän. Ki nying ka bëëd kinni ba dha me ngäny gwed. Ba dha me dïdï. Wang-a árum ji ki ber omän. Kinni omän ba dhøg. Wang ni pödh. Bøl keny ni pödh. Bøl keny-a nenni omän kinni ge ba omän ge ba dhøg. Omän ba aktar min dhøg. Cwøl-a ba dhanhø. Yïn a wïy, cyëggi yi pädh piny ki omän. Bëëd pyëw medø, ki nywøl møgani. Kode kwøb me lïng gen kì lebi. Kinni mey gen wïy piny ki gøj gen. Kinni mey gen ka ngu da wër ki gøj gen. Kipe keløg gïj men-a yï ki gwøg kinøw. Yï ca nenø kì yethi nen gen. Gïj men-a cïb yethi rum gen. Ba kinni wïy wun, wu bäny en. Wïy wun, wu ba dwaddi en. Menani, ba gïjø men-a köbbi yïn, yïn a yøl wïy. Yïn a yøl nyandhaj cøw. Nyuom mi ko kunø yïn. Ki nying kinni jalni áwäg. Ábëëd yie ba bäny yie. Nyuom mi ba nyuom mi. Pathi nyuom mi køn. Ba nyuom mi. Yï ko bäny ki nywøm, ki nying männ. Menani, ya dwa yï köbbi yïn a wïy thyew kì keny. Dwøøg ri piny. Ka töng bäjø mi ki ber nywøl møgani. Da nyal me cwøl-a Yepta kì yij wäny mi gødha. Wäny mi Jäg 11. Kwan mø nyingi thøn 2. Nyelani, en a ba kay wïy køn. Nyelani ka bëëd kinni ba kay mi wïy køn. Ngan-a ánywøli. Nganani, ábëëd ba dhaj mi kälum kì jalni. Jalni ányöm ki nyum mi dicäng. Dhaj mi kälum, yie da wäd gøn. Ongäny, ni mi ka ngäny a dicyäng kinni nget yet a wäd gøn. Jalni, dhanhø men-a ánywøm e cen ki nywøm dicyäng, ka nywøm gø cøng. A pädh piny, ci gø menani pädh piny ki wäd. Wäd møgani ge døng. Keny-a áwädhi ke døng. Ge kedhi jøg-a jyäg. Ba kinni ómi wø menani, ba wäny-a ábëëd bad. Ba cuggi bëëd kinni jammì wïy wøn päng ki wäny-a ábëëd bad. Ba dyër kinni mey gø ba nya bëëd bad. Ba dyër kinni mey gø ba nya bëëd bad. Then, ba wäd wïy gen. Yagani ge köög kinni nya nyelani, ba dwaddi wøn ójäg kì gøl wøn, ba dwaddi wøn kinni onëng kì jammì møg-a ba jammì mø wïy wøn. Ge rumø kipe kwøbbi kinni, o nya nyelani thyew, yöö men-a ácïb kì pëthi gen. Keløg ka yi wøn menani. Ba kinni ge lunyi rum thyew kinni nya nyelani, gïj men-a óyiel wa ka gøn ba näg gøn. Wäd nyan ánywøm dicyäng. Ge bï mal ki rum kinni nya nyelani, ómi ge menani läw gø näg gen. Kipe kinni, keløg ómi näg gø gen. Ba kinni, gøny-a thøw. Keny-a álidhi nyelani, kinni en dwa näg nyi men ki nying jammì. Ágöggi me ápär. Ája pär. Kwøb møgani. Ge pwönyi yïn dicyäng yïn a wïy. Yï da wädi, yï da nyari. Mey gø kuj. Mey gø ngäny-a yïn. Mey gø kuj, de mey gø ngäny-a yïn. Keløg yï ógöög ki bër gøn. Keløg yïn yï ógöög ki bër gøn. Kinni odyër mi gø kääli mal. O päär yïn ki nywøli møgani. Gïjø men-a ánywøl gïj menani. Ba kinni nywøli møgani me kømmi yïn kinni per ge tegø kì yïën. Ge ca gwøg ge ba tyëng mään møgøn. Ka álidh gø jammì møgani. Ka álidh gø nywøl møgani. Ka álidh gø nywøl møgani. Ka álidh gø nywøl møgani. Gïjø men-a paar en. Ba kinni men-a ji møgani bene gen. Ki gøji gen. Bene bër ani ji cyäng. Gen a kïdhø ød gwed. Ngïnyi muuj ka bër gen. Ya nu kïdhø ød gwed. Gen kì kenyani. Lwed gøn. Ya kunde gen. Gø ceg-a nenni en. Ge ba ngø? Ge ba tyëng men gøn. Ki nying ngø? Ki nying kinni yïn, yï mar-a nyan-a kääli kì dicyäng. O en a mey gøn. Ayudi ke kelum okön ja. En nuti göggi ki gï piny. Ni mi ka göggi ka bëëd kinni ma yø nu göggi ni yø bi yø köög ki møgani. Ke nywøl møg nyi bëëd pëthi ge rej ke gøj kì bang ka bëëd kinni yuu a mïdh me gen. Wë gen. Da nywøl, yuu a mïdh me gen, wë gen. En a ba gøj mi en a kän mään yethi pëthi gen. Di cyängtïn, yïn a wïy. Nywøl ni møg-a nudd anan. A ge ba ár a miyen bënn. A cäng-a mey gø ba nya bëëd baad. Ma yï kenyani, ka wu nywøl ki gøn ka dhanhø men-a kääl kömi läbi wun. Lidhi kömi dhanhø menani. Ka yï göggi bër dhanhø menani. Na ka göggi nywøl møg kinni yïn. Keløg gïni ko gwøg yïn. Gïjø men-a nywøl yi gwøngani. Ba kinni, yan a pïdhi yïn an. Athøg nyi caw yïn, nyi caw yïn, nyi caw yïn. Ya ni kì dhuk. Keny-a yïddi cinggø ki dør. Keny-a yïddi cinggø ki dør. Ya ni ca ngøli piny. Yan a caw yïn an. Yan a caw yïn an. Yan a caw yïn an. Keny-a odøng en. Ka cinggø yïddi ki dør. Cinggø wädhi dør. Yan a ca ngøli piny. Kipe kinni, Bøli keny-a caw yadh men-a yïn. A caw tha yadh men-a yïn. Ábëëd tha yadh gø ben caw yïn. Kì yij wäny menani, La tarith fi bayt abina li'annaka anta ibn imra'a ukhra. Yï ba yït, yï ba nëng ki jammì. Ki jammì mø nun gøl wøn. Jammì ni ba jammì wïy wøn. Yagani köbbe nø, jammì ba jammì wïy gen. Nyel a köbbe nø kinni ba jammì wïy gen. Nyel ni ba wïy a jalni. Ánywøl á dï dicyäng, a kam ge di männ ki jammì wïy gen, ki gøj jammì wïy gen, ka cwøg jammì wïy gen ópäng ki yöm døj. Jal, nyel meg-a bï Yëso. Ka Yëso köbbe kinni, Yëso, men-a köbbi ómya. O jammì møg-a ba jammì wïy wøn, päng o ki, ya nënge but ómya. Kwøb møgani, wun a yøl buri jwøk. Wun a nyi cuggi bøl buri jwøk. Wun a yøl pëj mø buri jwøk. Da jammì møgani mø nun me göög di cängtïn. Á ngø løg Yëso kì yij møgani kì cyängani? A kääl gø gaj mi jal kär. Jal kär men-a kwøbbi en kinni jalni, da jalni köö yïe da jammì me gïr. De ød gø bënn gø ca cøra piny, o göög ød me dwøng. O nenni. Jammì gø bënn gø cøng yij gøn. A köbbe kinni yï jal wïj nøg. Yï dhanh men wïj nøg gen. Wëy dicyäng, gø cwøl yï wä. Jammì møg bënn, ge ba møg men ngø, ge döng ka men. Kì kenyani, Yëso ákööbø, kì yij kwøbbø, jammì a nudd a yethi kääl. I kam nywøl. Kì kenyani, wäd menani álïng, wäd men-a männ, ki wäd men-a männ jammì. Ge lïngø ki wödø kì leb Yëso Krïstø wë. Wödø ma kööbø en kinni yïn ómyëw. Bëëd a nywäg ka mø ómyëw. Gïjø menani, a nyi rang-a wa kì wäny mi Jøb 42. Kinni Jøb, keny-a päng gø jammì gøn, jammì a päng ken nywøl gø bënn. O männ ki yag cwøw. Kì wangani, ka päng jammì wïy, o männ be beny nëng. De kì bang ka bëëd kinni Jøb, ábëëd yïr a yïëy kinni jammì møg-a nyi kì ngän, path kwäg-a. Ba jammì ma mëggi a Jwøk. O nywøl møgani ba nywøl ma mëggi a Jwøk thyew. Ge ba cuggi ya männ ki jammì møg-a, jammì ma mëggi a Jwøk. Jammì møgani ba jammì gen. Kì kenyani, ka gwøg gïni Jøb. A nëngi gø møg-a ba o männ ki jammì. Ákääl a ngø? Ákääl a nywäg kì kam gen. Wun a wëëg, keløg rasid ni ba di bëng. Jammì ba gwed o yï piny anan. Jammì a ngäny o yï nan. Ge gwedi ka nying men, ge gwedi ka nying men, ge gwedi ka nying men. Ya dwa yï köbb kinni nyø yagani, ge olïng. Nyø oni, ge olïng. Kinni yï göggani, o yï göggani, o yï göggani, o yï göggani, o en nu gögg, en nu gögg. Käng-a be yïn óthøø. Yiel møgani kì kam nywøli. Deg wëgg ákyel. Ka yï gögg ki bër gen. Menani ba gïj me per gø teg kinni gwøg yïn. Keløg gwøg yïn, gøli menani yadhi ódøng, ka yadhi ókar. Ka tïb óbëëd ngeny kì gøli. Wäd óngeth. Kwar óngeth. Kwar óngeth. Ayøl kwar Isaak. Kwar óngeth. Kì bang ka bëëd kinni ómi gen ámar wïy gen. O gen nuti mar. E nyel-a mar. Nyel ni gø aman gen. Aman gen. Aman gen. O kwøb mø nyi yodi kì wäny mi Cäg 37, kwan mø nying-a thønh 8. Ka kööb ge kakal. Ómed ábï kän ki läg. Läg møgani keny-a álïng ge nyi men, nyi men me pëthi ki de mänø ki gøn. Yag-a áwäjji ómed ki läg. Yagani pëthi ki de mänø ko med menani. Aköbbi gøn kinni yï ca rum cøn kinni yï ba ja ki bër wøn. Yï ca wøg, yï ba rädh mi wøn. Ala'allaka tamliku alayna mulkan am tatasallatu alayna tasallutan. E kenyani, gal, wa yazdadu aydan bughdan lahu min ajli ahlamihi wa min ajli kalamihi. Lid. Ábëëde mänø kì jømø nyi kømmen. Mänø menani i gø med en. I gø med en. Ómed. Mänø men-a mani i gø cïe ki med. I gø cïe ki med ni nyinggøn. Ómed. Mänø men-a mani. Mänø menani i gø cïe ki med ni nyinggøn ceth. Gal, wa yazdadu aydan bughdan. Ge cï käth ki mani. Pädhi ki beri läg gø kede, de ki kwøbb-a kømmen. Ápøngø mani, kipe kinni ámari wïy gen. Ki mänø men-a ómar gen. Ákwany wïy gen kì kelli ki bënn. Ki nying kinni áma mey gø thøw, o ba nyathin. De mänø menani ápïdh á ngø? Kipe kinni nya nyelani ágöög ba jal yieth piny mi wïy gen. Yïn a mey, yïn a wïy, ya ca yï köbb. Keløg yï ba lwäng kwøb ki nywøli. Yï ba lwäng kwøb ki nywøli bënn. Kì bang ka bëëdi kinni pyëwí raaj ka ákyel kelli gen. Dhanhø men-a kyeli ko kwanyø yïn, o pyëny yïn kinni nged-a köbb-a dï, walà nged-a gwøg ngø, walà nged-a gwøg ngø. Kipe kinni, keløg á nyari ákyel kì kelli nywøli, o kwanyø yïn ápär ki nged yiedhi piny mi kì yï kal. Men-a nyi köbbi yïn ki beri jamm-a gøgg-a nywøli. Men-a okääl wööd mi nyelani kinni nged-a bi wëwïj da møg. Walà nya nged-a wëwïj ákedh be wïn a nïn yïn. Ka nyari menani kwanyø yïn ba dhanhø men-a nyi nëngi yïn ki kwøb en a ba yïdh mi. Kì yij kal. Ya ca yï köög kinni gwøg menani, gwøg menani. Nyari menani men-a nyi kääl jamm-a kømmi nywøli møgani, a nyi muuj yi kwøb møgani. Nyari menani, ágwøggø yïn, ánëngø yïn, ágöggø yïn ki ji me mani. En a kwøbbø yi wäny Jwøg, kinni dhanhø man-a tyëng källi gen. Gïj men-a ca gwøg kì keny kì nying. Ci a yod yïn kì nya nyelani, walà nya nyanani, ceg-a manø yi nyi men. Ki nying ngø? Ki nying kinni en a nyi kääl kwøb. En a nyi nyudhi yïn ki jamm-a gøgg gen, jamm-a gøgg gen. En a nyi kääl kinni nged-a gøgg gen ni, o nged-a gøgg gen ni. O yïn yï kwany wïn a wïj ca ngani pyëny. Kì yï gwøg ngø? Yïn, kwøbb-a kømmi bënn ba jamm-a gøgg gen. O ba dyër ka gøgg gøn, gø gøgg en a yïn yi tøg. De gïn-a yod en ba kinni ngan-a áköbbi yïn, ma ba nged. Bene nged en a nenni kal keny. Bene nged en a kal wööd gø kal keny. Nyi mëggi kal, pëthi gen bong ngø? Bong lwöb. Yagani, ge pödh bøl gen. Ge pödh bøl gen, kinni ómi gen, kì mänø menani. Keny-a álidh ge kinni ómi gen men-a ángëw wïy gen ko ógødh. Ógødh men-a óngëw gen. Gen nu óngëw ko ógødh me pär ki menani. Ógødh me myër. Ógødh menani angø gø yagni. Ógødh menani gø kak gen. Keny-a áluny gø wäg kì ri gøn. Ógødh ákääl wäg ka áluny wäg. Ka ógødh kak, kak, kak. Ka onyuɔg wä teg, ka onyuɔg wä røm. Ngal. Ka rem gø løg. Ka ógødhni nywøb ki rem ni. Ka wiy othwøw. Ógødh ákääl e wum kak. E rem nuti kire. Ógødh wëg jalni kinni yïn ba lidh ógødh men. Ba ti lidh, ba ógødh wädi. Nuti ken, gïn nu kø ógødh wiy, ógødh mi wøn. Ge ca köbbi ba lidh, ba ógødh wädi. Kipe kinni jalni, jal a köbbi kinni ba lidh ógødhni. Ba lidh ógødh menani. Grace. Jal a köbbi e wäd gøn kinni ba lidh ógødh menani, ba ógødh wädi. Ápe ngø köbbi ge kinøw, kipe kinni jalni ka köbbi en, bene nya nyene, nyene en ba wäd okel nywøl gøn. Cyäng møg, nywøli, megø cwøli ki nying gøn. Megø cwøli nyara, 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 wäda, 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 wäda. Nyari, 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 wädi, wädi, wädi. O møg-a kyel ba cwøli yi nøw. Men-a cwøli yi nøw da. Cwöd møgani kì yij nen gen, kì yij rum gen. Ba kinni ki pathi nywøli. Nyi cwøli ka nying gøn, o ngan nyi cwøli ka kinni men ba nyar gøn. Nyara. Wäda. En ba wädi. De en pathi wädi. Pyëw gøn ca köbbi di, ákäbbø ki männ, ki omen, ki nyimen. Ógødh menani gø yød gen. Ki nying kinni ya. Ógødh menani. Ko cing-a lunyi dha me ket, ma jalni, nya nyala, nya nyala ngew gen. Nya nyala dø men mø nutin. Yagni, ge ba dø lidh ógødh menani ket. Yagni, ge ba lidh ógødh menani kì yij nying gen keti. Kipe ógødh menani ca ge opäddø ki jammì me gïri. Ógødh menani ba ógødh nget männ mi gen. Männ-a mi nyi meg kì yij kal. En gø köbbi yan. Määdø mi, Jisøs okööbø kinni, keløg da dhanhø men-a omar yan ki määdø ma nøg kì bøli määd men-a mar gø nyig gøn. Dhanhø menani ba cuggi bëëd e ba bäng mia. Määdø mi, wiy bëëd á Yëso en a yäng mal kì yij määd menani. Ya kööbø yi ngø? Yi määd men-a nyi bï yi tyëng døng, ka määd men-a nyi gøggi ba yöö, ma man nywøl ri gen. Yïn yi ngäny wøw, keny-a ápïdh wun kì gul wun. Ócuggi bëëd kinni yïn a mar ø mayi. Ócuggi bëëd kinni yïn a mar ø wiyi. O ki nyingi määd menani, anan. Ya gøl ba kööbø ki yïn. O yï kuj wøw kinni ba ngø ce yï ki renyø. O gïn ma ci yï ki kwøb mø raj bøgø ma köbbi ken. De kì bang ka bëëdi kinni yïn a ci mar gø kel gen. Pëth ki läw kì ri di cyäng. Yëso ka kedhø yïn kì yij wäny. Ida Yëso me ba me nuti yïëy nyimen. Ápangø, acögø nuti yïëy nyimen. Yëso áyäng wäthi na áryew. I men-a mayi gøn. Ámëgge dhanhø ákyel kel bang gøn. Nuti mëgge omen. Dhanhø men-a dhødh kì yij thunh kyel. Áköbbe Jøn, kì Jøn, mayi amen, kwany ba mayi. Ka köbb-a mayi gøn kinni, ma, men ba wädi. Ba bangø, áwädhi Yëso me köbbi kinøw. Ábangø, áman Yëso nyimen me pär menani. Kipe kinni, keny-a ápïdh ge kal, ge pïdhi kinni Yëso ba wäd Jwøk. O ge ba wäd Yosep. O Yëso menani. Ka ámad-a männ ki ji tyëng kwøb, ma pwönyi kwøb Jwøk kì wangani. Yëso menani nuti gwed. O Yëso menani kì bøl kenyani. Bøl kenyani di göggi gen ki ber nyom mi gen. Bøl kenyani di göggi gøn-a, di göggi Yëso, yode Yëso ka be pwönyi kwøb Jwøk. Ka be yiel ji. Ka løg wiye piny kì nënni yangani. Ge wiy piny kì Yëso. Kì kenyani, gïjø men-a ácïb kì yij rum gen ba kinni nyalani, wøn, per wø bøggø kì yï gøn. Áma nyelani pädhi wäd wïy wøn. Cwøla ree ba wäd Jwøk. Emanuel. Yëso áman yagani ki nying kinni, áma en cwøla ree e ba wäd Jwøk. Kì cyäng ákyel, Yëso óköbbi gen kinni yïn, yï ba kedhi Yahudiya. Yï de böggi ni, o yï ba kedhi yïn kunani. O kunani, kun ákømmi yagani kinni Yëso kedhi kunani. Kunani ji bënn ge ómi köbbi kì paanani. Wudø ómi käl bënn kì keng Jwøk kì wangani. Kinni nølø, da nyan ólidh Yëso, da men ólidh Yëso käl wun. Käl gø wud menani ka köbbi gø wøn. O anan, nyimen møgani, ba kinni Yëso dwaddi gen, kinni Yëso kedhi kun ree. Kun-a dwaddi mag, kun-a dwaddi näg. Yëso áör gen. Yethi pëthi gen, ba kinni, yïn kedhi kunani, cang yï thøw. Ge ngäny wøw kinni, keløg Yëso óke kunani, ba kinni ceg-a mag. Áma møgani ge ómi løbø kelli ji bënn. Kinni ngan-a ólidh nyelani, ka käl gø wud menani. Ba keny-a magi. O yagani ge ngäny wøw kwøb møgani. O nyelani Yëso köög kì kedh wun kì kunni. Ör-a kun ngø. Lidh. Kun-a nägi. Kun-a nägi. Bang män. Ba bang män. Män mi nyimëgg. Pathi kinø ket. Kì bang män. Keny-a pwönyi Yëso, ge beny kedhi kenyani. Män mi ge men-a man gen Yëso. En a yodø Yëso kinni, men-a ge ba lïng ki kwøbba, aköbbi Yëso kinni, nyimïa ba møg. Ngan-a lïng ki kwøbba, men-a ba nyimïa. En a ba ómïa, en a ba nyimïa. En a ba maya. Ábangø köbbi Yëso, kipe kinni yagani kì yij män, men nuti kì yij gen men-a man gen Yëso. Yïdhi ge cyëg gen. Nying ge kan gen. Ge ólïng kinni Yëso ógöög gïni, ógöög gïni, ógöög gïni. Møgani bong käjji gen kì yethi pëthi gen. Kipe kinni ngø, pëthi gen pängø yi män. Keløg pyëw opängø män. Ba lidh wen, keløg pyëw opängø män. Keløg pyëw opängø män. Yëso, dhanhø ma nywøl óba cwøø kì yij mayi gøn. Nying gø yïeb en. Nyel-a nying gø yïeb ágwad. O Yëso men-a yïeb nying gøn. Yëso men-a thyew ágwad. Ba lidh wen. Men ba gïn men nywøl män. Men-a gïn døj men gø ngani. Kì bang ka bëëdi kinni o man yïn. Acang gïni dwøng be, døj adi. Acang gïni døj adi ngø. Ba pwøj yïn. Gïj menani ba kääli mal, bï o ba min. Da ngan mëgg ma kääli keng, ma bï keng. E kömi da tak. Kömi da tak. Ki wun pyör ábïdha, keny-a bï keng menani. Keny-a átyëny kömi gø Yëso. Døg-a yudi keng á ngø kwøb kì bøl kenyani. Kì yïn ngan. Á ngø kääli cyäng men, á ngø kääli keny di cyäng. Ngan-a ágöggi gïn døj, ki ngan-a ágöggi gïn døj. En a man-an. Keny-a tug Lazaro mal kì yij thøø yi Yëso. Tyëng-a man Yëso, pël ki be medø. Ba kinni ge pëggi piny bur kì cyängani. Ka bur menani, gïn-a ákwøb gen kì bur menani, apïj men-a pïj kì gen. Apïj kì ri gen. Kinni ya gøl. Nyany, men-a nyel, nen wa kedhe, ca kedhe bøl gøn. O keløg wiy wa, ji bënn ca ke bang gøn. Aköbbi nyel ákyel kelli gen kinni wun wu kuj wøw. Kinni gïn døj ki bere. Gïj men døjø ki bere ba kinni näg wa en. Näg wa en. Gïj men døj ki bere. Yay men-a kedhi bang gø en. Yöö men-a dwøgø yay menani ba yöö mi näg gøn. Ka wun wa ki näg gïn ki ca dwøg yïe. Ji gögg-a ji ji. Kì kenyani, jammì bënn ánywøl amän. Nyimëgg, di cyängtïn da wëëg ma nyöm ki män me ngeny. O män møgani, ge yïdø ki wäd ki o män kì kelli gen, kì yï män møgani bënn. O nywøl møgani anan, yöö men-a mïdhi ge wïy menani. Ge mïdhi gen ge dängøn. Ba göög ki ber gïn ke bënn kì ba nywøl gøn. O da mëgg thyew. Jal men-a ánywømi anuddi gøn anan, abëëd gen anan. Jal menani ba nimero ábïj, walà ba nimero ángwen. Men-a nyodh kinni, yï da nywøl kì yï jal, yï da nywøl kì yï jal, yï da nywøl kì yï jal. O gen ge bï ge kääl ge cïb piny, ge ya kal kyel ki ngø, ki jal ying cän. Anan, jøgani, jøgi kinni nywøl møg-a kyel, jøgani ge tøg. Jal-a bï kääl cän en, en a muuj ge kì cam, en a muuj kì ør gwed, en a rug gen, en. Yöö men-a mïdhi gøn kì kal. Cigg-a yod kì pyëw gøn, kinni tyeri kömi møg-a ba nywøl gøn. Møg-a kyel ko nyi leng en yøw. Jammì ka muuj gøn, ka luny ge päng-a mey menani. E päng-a nywøl e ba kì nywøl gø bënn-a nëngi en. Ka köbbi ki jaani kinni gïn men-a jäd. Jäd adi ngø? E wäd-a ácädhi tyel gøn. Walà nyaar-a ácädhi bong gøth kì re. Ágöggi dï kì bøl kenyani? Ágöggi dï kì bøl kenyani? Nywøl møgani kì yij kal. Gïj men-a bï mal kì yethi pëth gen, ba kinni jalni. Yöö men-a mïdhi gø wøn. Ba kì bang ka bëëd kinni, wu path gwed gøn. Gïj men-a bï mal, kinni ngan yöö men-a mïdhi gø wøn en, ba bang ka bëëd kinni wu path nywøl gøn. Ábï mal kinni, ge døg be köbbi ri gen kinni, yïn ke kun wïyi. Yï ba köbbi wïyi. Wïyi ya kun. Kì kenyani, dicyängtïn. Da nywøl, me man ri gen. Da nywøl, dicyäng, kì yethi kääl, me man ri gen. Kì nying kinni, en ba marø yi jalni. En ba marø yi nganani. Ki bang ka bëëd kinni en ba nyi jal megø, walà en ba nyi ngan megø. O männi menani. Männi men-a ba mari. Männi men-a mari. Álunyø en yi kwany. Ákïdhi kömi nywøl møg-a per ge tegø yi nganani, møg-a per ge tegø yi jalni. Ka kööbø ki gïn, gø ceg-a ceren. En a lidhi kinni, Yëso yi kenyani, cwøl kinni ba wäd Jwøk, áman wäd Yosep, wäd Omed. Yagni gen ángwen, pëthi ge päng-a män. Yëso áman gen. Áman gen, ba kinni ba wäd jal meg. Okwøb møgani, ma kinni wu ji møg-a ánur-a cør ri wun, a cør ri wun, a cør ri wun. Yethi käj møgani wun nënnu ki nying wun. Menani ba wuödø ki bër wun. Kì cän, wud mi dicyängtïn, wiy ocyëggi kinni. Yëso okööbø kinni kì cän piny. Yëso okööbø kinni kì cän piny, i da dhanhø men-a ómëggo men thøø. Thyew, i da wïy men-a ówëwäd gøn thøø. E kì cän piny, nywøl megi ge ódhudh mal, ka ge ógø ki jammärij ki bër wëggi gen. Pathi jammärij kër gen ba kinni e wëggi gen ónäg gen. Wëggi gen. Wa yaqumu al-awlad ala walidihim wa yaqtulunahum. Ge ónäg gen. Dicyäng, á wëgg-a di, a yï ki da dhägädh ki göj nywøl gen? Á mëgg-a di, a yï ki da dhägädh dicyäng ki göj nywøl gen? Á wëgg-a di, ki mëgg-a di, a päädh dicyäng. Ge ying-a thäläb dicyängtïn. Ka kädhi cän ca yod yï kinni, jalni, kì bang bënn-a bëëd nya wäd gøn, kì bang bënn-a bëëd nya gøn, en a kä thøw gøn. Menani ba kwøb møg-a kwøb Yëso. O menani ba wuödø ki bër wun, wun a wäd ki omän. Ma kinni wëy møgani ko nëngi wun ki yöö kì yij bëëd mi wun. O wëgg wun ge ókäl ge ri wun. Kipe kinni gïn ba gwed kenyani, ba kinni nywøl wëgg gen, ki mëgg gen, ónäg gen. Á ji di a ba nen, dicyäng, ki göj kinni nya gøn, ki göj kinni nya wäd gøn? Ki göj mi nya gøn. Ya ca yï köbb, yïn a wïy men. Ya ca yï köbb, yïn a máy men. Wud mi wädi. Kenyi lïngi yïn, ka rem dëli. Nyi ca dhäri ceth ki yöö mø døj. A kän gïn mi cwøl-a dhägädh kì dëli dicyäng. De kipe kinni yï ónäg yi wädi menani. Kipe kinni yï ónäg yi nyari menani. Gïjø men-a gwøg yïn. Yöö menani ba ákyel. Yëso köög kinni wëggu yan nywøl. Nywøl møgani mëggu ki yan. Yan okøny gen. Yan onëngi pëth me bän. Yan olug pëth gen kundi wun. Tyääm ba mi Yëso Krïstø wë. Tyääm ba mi Yëso Krïstø wë. En onëngi yïn ki tyääm. En onëngi nyari ki tyääm. En onëngi yïn ki tyääm. Jammì møg-a, nywøl møg-a ying kööyi nan. Men-a kääl yi jal, men-a kääl yi jal, men-a kääl yi jal, men-a kääl yi jal. O ge ya kööyi bënn. Ge ba nywøl ki cwøl-a nywøli. Mø nen ge ji ge cwøl ge ba nywøli. Mïdhi gen e ge ba nywøli keth. Mïdhi gen e ge ba nywøli keth. Ge ko däng yïn. Ge ko geny yïn. O cuggi bëëd kinni men-a pyëw ledhø. Ki wiya wïy piny wïy nyanyalani, walà wïy nyanyanani. De yï dwaddi ngøggi raj pyëw mi menani kömi nyanyani walà kömi nyanyalani. Ya ca yï kööb kinni gïn-a ngø ki kömi nyanyari menani. Ki nying kinni ma wïy gøn pyëw raaji ki wïy gøn. Gïj menani ka dwöög gen, dwöög yi. Dwöög yi. Nywøl møg-a nud kì ködh wun anan. Ki yööni yöö ábëën kì ködh wun. Yeb wu nying wun. Kinni nywøl møgani, dhuk keløg óbëëd wu tøg, ge óbëëd adi? Dhuk keløg yï óbëëdi tøg. Nywøli møgani, ge óbëëd adi ngø? Wädi møgani, ge óbëëd adi ngø? Wa ócungi kenyini. De wiy wa kwajø ki Jwøk. Dhanhø men-a ácung kipe kinni o gïj men be nud. Gïjø menani kipe o gwøg gen. Ba gïn-a ákääl pyëw wa lwänge en ki gwøg. O yan kipe mø ngi ge lwänge ki kømm. Ba bang gïj me nenø pyëwa e ba kunyø ki beri. Ya dwa yï kööb kinni, ji kedhe be rëb. Emmanuel. Ji ka be rëb käjj-a yøw. Ji órëbø kì yij mac. Ji órëbø kì yij läg Jwøk. Ji møg-a man yij gen dicyäng. Men ba jurani, men ba jurani, men ba jurani, men ba jurani. Keløg Yëso ba yij gen, da cyäng men óbï, óyod kì yij gen. E ge ying yi mac kyel. Dhøg gen. Ge ókööbø ki dhøg gen ge ying yi macni. Ma dhøg meni muj-a Jwøk. Dhøg meni ko wil yi Jwøk. Kenyi di gïn ka wang yi mac yï kööb adi ki dhøg jur wun? Ólïngø yïn kì yij macni. Dhungni ki dhøg kinni da jurani. Me cam kinni wang mac, mac lëëdh. O men ca köbbi mac, ji ge ying, ge ja yudi kinni ge yïëb, e ge bany ge kömi läbø. O yij ge yud ge bënn ge ying gïj ákyel. Me ba gïj oram. Nyigi Jwøk thyew. Møg-a nud me yij ge ba mar gen. Nyelem, cyäng møg-a, dwäy møg-a pödhi ya köbbi abon-a yøw. Ki wä abon. Kinni yï ceg-a dïngø? Yï ceg-a dï ki pwönyø? Yï ceg-a dï ki kwøb ør Jwøk men-a kyel? Yï tøg ør Jwøkni. A pyëj en. Ya yïn. Wëy men ying yi ki wëy men ying ya, path ákyel? O ko path ákyel. Ya o läg men-a ber kì göög yïn. Ki läg men-a ber kì göög yan, path ákyel? Kì path ákyel. Aköbbi wa rum meni. Arøm yan kinni yïn ki yan wa göög. Wëy men-a ying yi. Wëy ni en ying ya. O läg men-a ber kì göög yïn, läg menani ber kì göög ya thyew. Ya rum kinni gwøg mi ba gwøg ákyel. Gïj men wede yï köbb. Nyigi Jwøk møg-a ba nenø yïn ge ba nyigi Jwøk anan. Ji ka be rëb. Ji ka be rëb kì käjj-a yøw. Ji ka be rëbø kì yij läg Jwøk. Ji ka be rëbø kì yij mac. Dhanhø menani, men-a nenø yïn anan. Kinni jal ba jal-a näg. Walà jal path ngädhi kwøb Jwøk thyew. Cyäng-a wum wëy läg Jwøk be adi? Wëy mädhi møgani. Wëy meddi pyëw menani. Wëy bëëdi ba kanni Jwøk ki beri. Keløg dhäl-a yodø yï kömi läbø, óyodø yïn kì yij läg mi Yëso Krïstø wë. Kì cyängani yï ókööb-a dïngø? Ji møg keny-a ókedh kì läg, ge óköbbi Jwøk kinni men-a yïn gïn-a wëggi bënn yi läg men. Ba bëëd dhanhø menani. Dhanhø menani en a wë yïn bï läg men. Gïj men-a ngänyan ki bera. Anywäg-a ki yïn kenyani. Ba kinni keløg yan okwöngi kedhi bøli. Keløg yan okwöngi kedhi bøli, cyäng-a ólunyi ki bënn, yï ómadh ya kunni. Keløg a yïn okwöngi kedhi bøla, cyäng-a ólunya ki bënn, yï óbï be par yan ka ya madh yïn. Kipe gen kunni. Känga be yan nuti kedhi kömi läb kenyani. Yï ónyudhi jwøk kinni dha dhanhø me nuti kömi piny. Ma bëëd ngänyi dhanhø men ba dhi, ba dhanhø miya. O ba dhanhø me bï läg men. Dhanhø men ni kej gø cene. Kì cyängni. Yï óbëëd yï ca nenni kinni nget óbï wen, o me dhwøg gøn. Men-a bëëd bëëd gø kuj, bad bëëd ya kömi läb. Ba gïj me døøj. Kinni óyudø yïn, kinni wa göög-a yij läg ákyel. Wa göög-a yij läg ákyel. Wa göög ka nyingi rädhi ákyel. De keløg da nyal mëng me nud. Me ngänyi yïn, me pathi Yëso Krïstø wë. Ya göög ka bëëd Yëso Krïstø wë, de ya dwaddi kinni yï bï yi keng mi Yëso Krïstø wë. O keløg Yëso men-a ngänyi yïn. Na ømi yïn kinni pathi Yëso men-a göög yan. Wø wum kì bøli Yëso menani cyängni. Yï ómadh wa kì yij läg menani. Grace nud ki wa keny. Grace, a pyëj yan kinni ba ngø a wiy yïn o yï kuny. Gïn-a kwøbben. Gïn-a kwøbben. Ba kinni da cyäng ákyel, ma lidh gø yan ya pwöny. E ya pwöny da hal me nud, da mangädh me nud, da yïng me nud, da møw me nud. Gïjø menani, bene, yöö a göög yi jwøk kì yij pyëw gøn, a yod gø en kinni, en, ka cingi gø nud kì yij gwøg men. En a nyi kuny en. A dibëëb ba dhanhø ákyel me nyingi nyi par ya kenyani. Yïn, ya ca yï köbbi. Keløg dhanhø óyodø yïn. Kinni ba dhanhø men, ba dhanhø men läg Yëso Krïstø wë. Pyëj Yëso Krïstø wë kinni dhanhø men cøn. Ba jøg-a kømmi cøn yøøn kinni da jøg mø bï ba jøg töm mø pyet. Da jø pwöny mø pe ji päl. Dhanhø menani ba ákyel kel gen. Kipe kinni, yï ko wädhi kwøbbi yø kinni nget. Dhanhø menani ba ákyel kì kelli ji møg-a kømmi wäny jwøk. Tyëng töng pyet. Jø pwönyi pyet, møg-a pe ji päl. Pyëj Yëso Krïstø wë kinni men-a mal jwøk cøn. Nya nyathi men-a pwönyi en. Ba men ngø yïn yøl jwøk, nyudh yan. Nyudh yan mal jwøk ba men. Ba dhanhø kì kelli nywøli. Ma yï köög kì yï tyëng mal ki ji. Walà ba dhanhø ákyel kelli ji møg-a kømmi yïn kinni da tyëng töng. Walà da tyëng pyet, jø pwöny pyet møg-a kääl ji pe ji päl. Ya kelli ji ni. Pyëj jwøk ki bera. Kipe kinni keløg jwøk ópyëj yïn ki bera. Gïn-a óköbbi yï jwøk. Bene gïj men ni óyïëy yïn. Ka kwøbb-a kwøbbi Yëso kì bøl kenyani gø pädh. Kinni keløg kwøbb-a óyïëy gen. Kwøbb-a óyïëy gen. Keløg yï ónyudhi Yëso kinni yan ya ba men ngø. Kì bøl kenyani. Kwøbb-a kømmi yan, gø óyïëy yïn. Kì bøl kenyani. Kwøbb-a kømmi yan, gø bäny yïn. Kì bang gïn-a nyudhi ni Yëso Krïstø wë. De ca yï köbbi. Kipe kinni yï wø köbbi ka gwad. Nyal meg. Cyäng møg-a pödh. Ya kööb ki tyëng Catholic. Nyal ni kööb kinni jal pwöny mi Facebook. Ya nëngi nyingi kinni ya ba jal pwöny mi Facebook. Ya ba bön mi Facebook. A kööb en ya Facebook menani. Da wöni jwøk me nyi mëggi ji kì kenyani. O keng men-a kømmi yïn en. A yøl Catholic. Wöni jwøk men-a kääl gen. Ba wöni jwøk men ying cinga men. Keløg da gïj me cath gen mø beny kej gøn. Ge cia köbbi yan kinni gïj menani. Pathi gïj mi lägø miya. Pathi gïj mi lägø miya. Jal-a cwøl-a bøl-a thøthøl bönthi köbbi kinni. Wiy møgani cyëgga, jal-a cwøl-a bøl-a thøthøl bönthi. Áköbbi jwøk kinni. Kì men-a løg nyelani. Nyelani, keløg ówiy yïn. Nyelani, keløg ówiy yïn. Men-a nyodhø kinni, geser ba mar yïn. Nyodhø, men-a wang kinni, geser ba mar yïn. Ama nyelani okööbi ba ágädh. O ngan-a nyi kööbi ba ágädh. Tïde geser. Kì bøli kenyani, á ngø gwøg en. Ba kì kwany nyelani, nöggi en. Bøy, nyelani, nöggi en. Nyelani dwaddi leny lawa. Lägø mi ge ba ákyel. Wiy, ba dyër wuö wiy wøn. Kinni yïn a kööb. Kinni wuödø mi, bene wuöd men-a päddi ji. Ya kwäjji ki ber nyi mëggi møgani, møg-a nenni en wuö jwøk. A man ri gen. Bï yiel gen jwøga. Bï yiel gen Yëso Krïstø wë. Wiy wuöd menani wädhi yethi yïdhi gen. Ka wiy teg men-a ying ngäny wuöd menani, kedhi be reb gen ka ákyel wuö wiya. Yï köög kinni gwøg men-a mëggi wøn ba gwøg me rebbi ji. A wang me köbbi yïn kinni kelød a ji me ka mø de wër. Wiy ge kedhi ge kengø mi. Kipe kinni kengø mi bene keny-a mëggi yïn, bene keny-a muuj yïn. Men-a nyi rebbi ji. Yï muuj a gwøg reb. Wuö wiya ya kwäjji ki ber nywøl møgani, møg-a däng en. Møg-a ba kööbø ki ri gen. Lwöbø ki ri gen, møg-a man ri gen wuö jwøk. Ba bang yöö men-a mïdhi ki wëggi gen, a mïdhi ki mëggi gen. Ya kwäjji, wuö wiya, kinni wiy nywøl møgani rebø yï ka ákyel, Jesus Christ. Yï ba jwøk rebø ki ji, reb ge ka ákyel, wuö wiya. Reb ge ka ákyel kì ri tegø mi. Kinni wuö yiel gen. Wuö dwøgge yöö ákyel. Gwøgge ba dhanhø ákyel, jwøga Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki ber wëggi møgani. Møg-a yod bään mi gen dicyäng. Wiy ge yöm ge yï. Wiy ge yöm ge yï, jwøga. Wiy ge yöm ge yï, wuö jwøk, ama yï kööbø kinni nyi kööb dhanhø kinni yan ya bään. Wiy men-a yodø bään mi gø dicyäng. Wuö, bään mi gø ko bëëd ni bään men-a yodø yi Yëhudha. A yodø ca pödh bøli ki gwøg me raj. Ya kwäjji kinni wiy bään mi gø men-a yodø dicyäng. Wuö, bëëd ni mi ka bään men-a yodø yi Pïtør, a yodø en kinni en a bään yï kyer en. Ka e ywöng kì bøli. Wiy menani ywöng kì bøli ki ber bään men-a bään en ki ber nyi gøn. Wuö, wiy ywöng kì bøli, wuö jwøk, ki ber nyi gøn. Møg-a bï wøg kì pyëw gøn. Nywøl møg-a pëthi ge bï wøg kì ri gen. Kì bøl kenyani, wuö wiya, gen a paar yan kì kenyani. Ákyel, ákyel. Ge ngänyø yïn. Da ji me nud kì yij lany kenyani me köög kinni men-a nyara. Kwäjji ki ber gøn. Onyag gø menani, wäd gø menani, ka ngwed a mänø ki ómen, ka ngwed a mänø ki nyimen. Ya kwäjji ki ber gøn, wuö jwøk, ba kinni reb ge ka ákyel. Ge dhødhi thunh ákyel, wuö wiya. Ge ba köögi, men-a kwøbbø yïn kì wänyi kinni e nyi ba köögi. Men-a nyi mëggi dhanhø. Nyi ba gyëdh. Men-a nyi mëggi dhanhø. Wiy nywøl møgani, wiy gyëdh møg-a nud, møg-a gyëdh ge reb ge ka ákyel. Wuö jwøk, men-a gyëdh gø nënn. Ko gø ba yöö men-a modi ki nying gyëdh gøn. Ko bëëd a yöö men-a kedha wëy gøn ma kinni en yodi gøn kì cing gø teg yada jam. O nyimen møg-a kyel ber ge be bøgø yie. Wuö wiya, ya kwäjji kinni jug gen. Gwøg ge ba dhanhø ákyel. Wëëg møg-a ba kööbø ki nywøl gen. Wuö wiya, ya kwäjji ki ber wëëg møgani. Ki ber mëggi møgani. Møg-a ba kööbø ki nywøl gen. Wuödø møg-a nywøl gen. Pyënyø gen kì ri nywøl gen møg-a kyel. Ya kwäjji, wuö Yëso Krïstø wë, ba kinni yiel gen. Ka jug gen. Ka wiy, wuö, dörø men durø yïn piny. Yïn a Yëso Krïstø wë. Nywøl møg-a ba lwäng kwøbbi wëggi gen, wuö wiya. Ya kwäjji ki ber gen kì bøl kenyani. Kinni wiy wëggi gen paar gen. Wiy mëggi gen paar gen. O ge kööb gen ki gïn yïn a jwøøg wøn, Yëso Krïstø wë. Wuö, yïn a kööb kì wäny menani kinni käng-a bëëde yïn óbëën, ca yïn óbëën kömi piny. Da gïj men-a gwøgø yïn. Mødi. Wëëg pëthi gø dwøg yi nywøl gen. Nywøl pëthi gø dwøg yi wëëg gen. Ya kwäjji ki ber møgani, wuö jwøk, kì wiy ge gwøgø yïn ki ber ji møgani. Wiy yï óyod. Wiy yï ómal gen. Wiy yï ólejji gen. Kì yï ba jwøk ma göögø ki ber gen kì yij dwäy men. Da gïj ma e wïlø en kì yij dwäy menani, kì ri ngwen cyäng. En ókööbø ki kwøb pwøj ama yi ngwen cyäng ógwøg yi en ba cyäng mi pwøj. Óbëëd ba gïj ákyel kì kelli jammì møg-a kwøb en kinni pwøj ba mø jwøk ki ber gïn-a ágwøg jwøk kinni kinni kinni. Ya døg yïn pwøj, rädh-a Yëso Krïstø wë. Ya døg yï pwøj ki ber yïdh ji bënn møg-a kääl yïn dicyäng kì bøl kenyani. Ki dyër tyam ba mi. Ábëëde ca bag-a ba yod. De tyam mi en en, Jesus Christ. Tyam mi en en, wuö wiya, wuöd mi ca wädhi cath, wuö jwøk. Bong gïn me lwäng cung kì bøl wuöd mi. Gïn-a cung-a bøl wuöd mi ba gïj men en e kedh, en e pädh, en e läny, wuö wiya. Ama yï köög kinni. Yï ba kït. Ngan-a kömi pädhø kinni ni, mød-a mød. Wuö wiya, ya døg yï pwøj ki ber cyäng menani. Wiy nyingi ólej, ka wiy yï ódhømø ji bënn, kì käjj-a ber ge bänn. Amen. Amen.